ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም፣ ሓይሳም ወሓይሳት መተንሴትና፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ግን አንብት አኽባር ለሰዓት እቀርጉልኩም። ስካን እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ እት ክል ድዋራት ልሰርገል ህላ ከዛናት፣ አሽራም ወመአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት አግቡይ ወብዕድ በራምጅ ዐማር እግል አሻፈጎት ወእግል ሰርገሎቱ መሻረከቶም ከም ወቅሎ ሸርሐው። ህቶም እግል ኤሪና ተሀቦ ሐብሬ ምን ወክድ እት ወክድ ገብእ ለጸንሐ በራምጃት ዐማር ለዐለ እግሎም መሻክል እብ አውለውየት ሐል ሰበት ገብአ ዲቡ፣ መናበረቶም መስኩበት ከም ረክበት ሐቆላ ሸርሐው። እትሊ ወቅት እሊ ልትከደም ለህለ በራምጃት ዐማር እብ ዓመት ብንየት ትሕትየት ሐርስ ወከዘኖት ማይ ህዬ ፍንቱይ ዲብ ሐያቶም አሳስየ ሐል ለመጽእ ሰበቱ መቅደረቶም እንዳ አትመቃርሐው ከም ልሳዶ ዲቡ አከደው። ዮም ዓመት ምን ለሐልፈው ሰኖታት ዝያድ ሐዳይስ መዳርስ ዲብ ልትበነያ እተ ከምሰልሁማ መሻክል ልኸልቅ ለጸንሐ ከጽርግያ ዲብ ሰኒ ሰበት ረአው። እሊ ህዬም ከም አፍረሐዮም ለሸርሐው ለህይበት ርአይ ላግዳ ክድመት ናይ እሊ በርናምጅ ዐማር ሸባባት ሰበቶም መሰል ሰኔት ወነታጅ ናይላ ዲብ ተዕሊም ለገብእ ክስአት ራስ ማል ከምቱ ሐበረው። ዲብ ሙዲርየት ዐረዛ 300 አልፍ ሸትል ዕጨይ እግል ልሸተል እበ ለፈግራ ስታት ስካን እዳራት ደዋይሕ ዐዲ ንፋስ፣ ዐዲ ቀምሾ፣ ዐዲ ግሮቶ ወሐጺና አስክላ ሐድ 130 ሸትል ከም ሸተላ ወኪል ኤሪና ሐበራ። ታምም ጽበጡ ምን ዓሽ ዑስማን። እት ምዴርየት ዐራዛ 300 አልፍ ሸትል ዕጨይ እግል ልሸተል እበ ፈግረ ስታት ስካን እዳራት ደዋይሕ ዐዲ ንፋስ፣ ዐዲ ቀምሾ፣ ዐዲ ግሮቶ ወሐጺና አስክላ ሐድ 130 ሸትል ክምሰል ሸትለው ወኪል ኤሪና ሐበራ። እበ ምን ዮም 28 ጁላይ እንደ አንባተ ለአተላለ ለሀለ ሸቅል ጸሓት፣ ዕጨይ ልባን፣ አንጃባ፣ ክስራ ወብዕድ ዕጨይ አስል ለአከምክም ጅንስ ሸትል ልሸተል ክም ሀላ፣ በዐል ማቅደረት ዐቂብ ገማር ርዝቅ ዕጨይ ሻብ ፍቃድ ወልደ ዮሐንስ ሐበራ። ዲብለ ምዴርየት እት ክል ሰነት ለሸተለ ሸትል እብ ሔዋናት ዲብ ልትባላዕ ወእብ አዳም ዲብ ልትከየድ ዕጨይ ዐባይ ህዬ እግል ሕያት ለትቃረጭ ክምሰል ሀላ እንደ ሐበራ፣ እብ ደረጀት ደገጊት መራዐየት ወዐቂብ እግል ልግበእ እግሉ አትፋቀዳ። ሐምስ ደገጊት እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ዐርቶ፣ ዕጨየን እብ ዋጅብ ሰበት ዐቅበያ መትናፍዐት ናዩ ጋብአት ክም ህለያ ለአሸርሐት መስኡለት እዳረት ደዋይሕ ናይለ ባካት አሰይዳ ፍረወይኒ መድሐኔ፣ እት ገሌ ደገጊት ለልትርኤ በቲክ ዕጨይ ጥሉል ወአብልዖት ሰዐር እብ ገበይ ጠለቀት ሐል እግል ልግበእ ዲቡ ሊካህ ቀደማት። መርከዝ ሸትል ማይ ድማ ዲብ ክል ሰነት ዝያድ 300 አልፍ ሸትል ለትፈናተ ጅንስ ዕጨይ እንዳ አዳላ፣ እግል እዳራት ደዋይሕ፣ መአሰሳት ሕኩመት ወብሕታ ዋዜ። እት ግዋረ ለተን ድወል አፍሪቅያ ለትራዕሽ ለዐመጣ አስክ ዐድና እግል ልትዐዴ ሰበት ቀድራ እት ሙዲርየት ገሎጂ ንቅጠት መዳፈዐት ወራር ዐመጣ እንዴ ተአሰሰት እብ ካፍ መዳላይ ገብአ። ነፈር ውሕደት መዳፈዐት ባልዒን ዐሌታይ ሻብ ጸሀየ ዘርዝጌ ተሀበ ሐብሬ ምን ሸዐብ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ለትፋገረ ወሐድ 1000 ነፈር ዲብ ጅንስ ጠባይዕ ወዐመጣ ለለጀርያ ብቆት አግቡይ ፈረጎት አጅናስ ዐመጣ ወሓለፎት ሐብሬ እተ ከምሰልሁመ እግል ልዳፍዖቱ እግል ልትነስኦ ለወጅቦ ምስዳራት ወአግቡይ ረሽረሾት አድውየት ለረከዘ ተእሂል ከም ተህይበ ሸርሐ። ምን 16 ሙዲርያት ጋሽ ባርካ ለመጽአው ሰብ ምህነት ሐርስ እግለ ለደርሶ ተእሂል ከም ተህይበ ለሸርሐ ሻብ ጸህየ፣ አላት ረሽረሾት አድውየትመ መትሳናይ እንዴ ገብአ ዲቡ እግል ሽቅል ዱሉይ ከም ህለ ወደሐ። ጋብል ህለ መዳላይ ወራር ዐንበጣ እግል ጋብሆት ወእግል ትጅሬ ለትቀድር ብቆት እግል አንቀሶት ለአመማ ከምሰልቱ እንዴ ሸርሐ፣ ሐረስቶት እብ ዓም ተእሂል ለነስአው ህዬ ፍንቲት ድዋራቶም ዋጅብ እግል ልዕቀቦ ወሐዲስ ቴለል ዶል ሳድፍ ህዬ መሓብር ሻፍገት እግል ለሀ ሓልፎ ተሐሰባ። ሙዲር ሙዲርየት ገሎጅ አሰይድ ደሴ ዘርአማርያም ጃቱ፣ መርከዝ መዳፈዐት ባልዒን ዐሌታይ እብ መትአሳሱ እግለ ለገብእ ጅህድ ሲዳይ ከም ተሐቆለ ሐበራ። ለደርሰው ለረክበዋ ድራሰት ዲብ ፍዕል እግል ለአውዑላ ወእግል ብዕዳም ዲብ አድርሶት እንዴ ረከዘው እግል ልሽቀው ወሐብሬ ሐዳስ ዲብ ሓለፎት ፋዝዓም እግል ልግቦ ትፋቀዳ። ዲብ ሙዲርየት ደቅም ሐሬ ሽብህ መዲነት ጋዲን ሰብ ጀራዲን ዐላም ለትበረዐው 20 ኩንታል እክል እግል ሕጉዛት ዓይላት ተህይባ። ዲብ እዳራት ደዋይሕ ማይ ወርቅ ህዬ ስሜቶም እግል ትሸረሕ ለኢሐዘው ሐምስ ሰብ ውዳይ ስን እግል 30 ሕጉዛም ጅሃት ሰዳይት ነብረ ወደው። እምበል እሊማ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ማይ ወርቂ፣ መጻሉ ወማይ ዐዳጋ ሜልከት አብያት ላቶም ዋጥኒን እግል መትካርየት ናይ እጃር አብያት ሰመሕ ወደው። እላ ክርን ገቢል እርትርያታ። ማለ 8 ኦጎስት ዲብ መዲነት መቃዲሾ ለህላ መዓስከር ዴሽ ሶማል አማመ ህጁም እርሃብ ገብአ። እብ ባብ እንተ ሓለት ለህጁም እርሃብ ምን ልሑዶ ሰማን ምን አንፋር ዴሽ ከም ትቀተለው ዔማታት አኽባር ነሽረያ። እብ ሰበብ ለህጁም መረ እዙያም 14 ጅሩሓም ሰበት እለው ዕልብ ማይታም ግል ሊዚድ ከም ቀድር ሰብ ሰልጠት ሶማልያ ጌማም ሀበው። እትሊ ወክድ እሊ፣ እት ብዝሓት ድወል አውሮፓ ክሉቅ ለህላቲ ለልሐፋነት፣ እት ወራታት እቅትሳድ ወእጅትማዕየት መደረት ለአጀር ከም ህለ ሸርሐ። እብ አሳስ ተቃሪር ሓለት ጀው ዲብ ርሒብ ክፋት ፈረንሳ ቅያስ ሐፋነት ሐድ 40 ዲግሪ ሰንቲግሬድ ባጽሕ ከም ህላ፣ እተ ለመጽእ ቅሩብ ወክድ ህዬ እግል ልወስክ ከም ቀድር ትጌመማ። መተንሴትና አኽባር ዲብለታም ህላ ዘህዬ ምስለት ለልጽበጥ በራምጃትና መታብዐት ኬር ወበርከት።